Juthai, uli ning dini gadai masi episode labda phaibuba, behind the scene, ang shooting khlaiba Boraidi gan ni. Boraidi gan khe jing Arunachal ha khlaiba nisi khribo nukha, gan khe bo nukha, nisibo maya rikha, 1 lakh ni boso jini views sai dong. Thebo ang skang ning khlaima boba mun, thebo khlai pram phiyaba, dini se dulin bukhe start khlaiphinma. Boraidi jini masi dream project, dream project in the sense, mane jing bo project khe khlaima, Boraidi gan si niya, actually, mane snowfall ha jing shooting khlaima ne do, romantic song masi snowfall ha shooting khlaima ne dream project dongba. Odehe ang new looks masi nangjaoba do, uli baha. Ode phrai naikha, singdo, jike khisa talented mojang yaba bo nangdu. Ode bo gana ang masi prepare, hair, khanai bo khisa lauma nangdu, uli khlai. Uli jakhai yahon ha, bo time haning Instagram ha ang abini bisik do, jarni cousin sister ni bisik, Satya Devi. Bun Instagram khe naibere ang. Ode ang bukhe mithidu, skang abo dance trainer, mane dance slingkha, baiba blaibi, ulab jadi, buni body movements bren, ba buni expression bren dong, ang mithidu, buni reels dongba, naiba haning nure. Ode na bukhe singa ha, jing do a project masi khlaima, ningla bede baodu, ning khlaina khlaiya, thibade, bo thikha ang noha singma nangma kho amai khe, ode ani bo exam, final exam jama hathi kho, 1 month sing kha, thidu. Bo amai thangri dang thangri athibo, uli thidu. Yana singnai numa khe, uli thikha. Ana abi khe singa ha, bisik. Ode na ang bo, abi bo ang khe phone khlaikha. Bisik thane buma se excited. Naban khlaima, thangma, ang haihama, thidu. Ode ang bisik ni basa bo ang full confidence se, bo exam lawi hate bo 1 week lai buni study miss jaha bo, bo masi phuriba ha buni problem janang niya. Odehe, ode khlai science thidada buma thikha, nising wai muda nang ready ja ang. Khrip khlai tha nang nadi nadi ri nangdu, bedehe nadi ri khe braima nangdu, habi uli thidu go ang khe. Ang war ko josh mailangkha, motivate jalangkha. Buni bo grao khe khnahi. Odehe hero la here jama thikha, ang thikha, ibo gan khe la Samrat ning producer se. Obani buni hero jama, thebo bo ibo gan ha bo mane gadain khlaihi actress nangjaoba, uli thikha bo. Obani jadu, jadu, Samrat khe la jing la skang sang naiba Dimasa nala, bukhe nurao thoba se, buni video khe nane hamjaoba, especially buni dress khe hamjaore, thite go abi. Buni dress khe, bo dress thuba bren ekdom mojang se, mojang se, colourful hero dress thure, ode thikha, ode thidada ya, ang bo jadu thidada ya na, jing ready jakha, thangkha. Odehe jing la mane ai nangkha, inner line pass lahaiya bo jing eraha, mane la Guwahati an khlaiba office dongba mo. Tabi jing location a thangda khlai nangdu, thikha bo okhali nadi Sunday na nadi ba jai khlaiba okhali bo basangya. Office bon, ode yahon na rogong ha bo masi naba maya jing. Arao baha jini bo ansarao buthu thangyarao japhala. Documents clear jaya. Masi photo bren, passport photo bren bo sugu jaoya naba jaya. Thikha bo oraha hamdi. Ode yahon na jing thangkha, thangdada ya na ani khe rikha, Ritik ni khe rikha, ode Raja ni khe rikha. Ode Samrat la nangya, ode local bani bun la. Bun khe la lahaiya. Ode yahon na go ode jakha. Ode yahon na bo thikha hi nang nangdu, so yahon na la. Uli ning through Samrat ni ojang hainsi dongya ban bumu khe thibade. O jadu jadu business thangma, thidu, bu mausan bumu khe thibade. Samrat mausan ailili dongma jingde thangma thibade. Jadu jadu, bukhela khrebo mithidu, sibung weight ganang se, ode sakori bo debi post bo hambi obani khlaihi, ora malai khrebo, West Kameng gate la bukhe bani mithidu. O jada jing khe gede bo jini heroine ni magin ni deo, kini thangba ba heroine. Busin la pass nangya ha, odehe go jing gatham ni la, jing gatham ni jang ning include lede jing oran thanglaikha. Ode soikha, soidada, mane jing mane last season a thangba April, last season a, uli bade snowfall bo giri re do. Thikha bo, bo somai jing thangban somai ha masi jini ili luck hamba. Ili mojang si khlaihi, mane jing snow maihikha, mane jing thangmani saingin sgang ha ning hadi hakha oraha. Hadi hadada snowfall glaihi dong. Uliba tip jing soiba, ode jada jing bo gan khe khlaikha. Khlaidada, ode first experience ang la sgang abo khlaikha bani, snowfall ala uli susila na bajaya thikha bo. Ritik jathing, Nini busibo thangba tharba, busila thangba te busin la shooting giri. Ibo gan la Samrat la first aboni gan masi baigikha oraha Arunachal ni jangni obani bo ulisi sina ba jathe ba bule jacket coat shot thudu bani bun la masi khisa thikhabo dungdaona te Satyan la ang bukho khinkha kho. Namla bo first time buni shooting camera face khlaima laikha. Obaha bo ar koili snowfall ase kho, oba ri gudung giri, transparent sari, chiffon sari gain dada oraha baima nangdu. Naba jamano Dimasa ni thikhala kisa dungdong mucha bo first shot an jing chiffon sari jang khlaiba purple color jang. Ulikhle ana bo khaha bo khindu ar kho, ejang abi thuke baoha dukho bisik saojang yaba. Ode baoha dukho asba jabai langkhala, ode masi bo khinyaba bo dongna dukho khaha. Thikha madai khasao ban khlai, busibo mojangsi perform khlaikha, shooting bo mojangsini jaha, ulikhlai yahona. Jini ulisi se problem jaya ha, odehe jing ora army canteen habo jing, orabo jing break ladada jing 1 hour lai jing orabo waisi khamlaikha, jarke phir warm up khlaiba ora ning jini lunch laidu, lunch kha nadu Maggi khe sin maijiba, Maggi khe bisi, ekdom bisin masi system jang sungrai kobong thaobi. Ulikhle ode busi jinthane waisi khammane khrip khoila sawi sawi nabari tharkha, army rabo jing orang khamba jing shooting khlaiba thibo mithidu. Ulikhle ode problem masi kho ili foggy uli baha. Mane bar serao doko foggy se bangno ko. Ili dukhu jahana obaha jing mane phongsi ha jini shot start jaba, action khe ning fog phailangadu andar jalangadu, to video alan sin nang niya jing lengo mane bo fog khe joni joni naba khlaibani ekdom shot busi acting khlaiba chance kisa sin maiba goli ban busi perfect shot rima nangdu, one take haning jing shot layaba sin so si dong bo gan ha ulikhlaihi. Ode jarara go jini bo project la shooting success jaha, jing slamda phaikha ulikhlaihi. Thikhabo go magai baha ili jing shooting khlaiba bujini masi mane ili mane bedet sinang kho. Baijini subung buthu ba Bollywood jalating ba gibin gibin production gedeba gedeba beren la heater dong naba dong, jin la ekdom masi giri thangdada direct raw. Ekdom busi sandal gayaba beren khe bo si juta beren khe khothar ga uli sese. Ice snow bisinga hablang adu yathe, thikha ning bu bisinga hapthar du. Ice beren uli ba problem jadu ulikhlai. Thikha wang nadi hamjok athela busi actor actress khe busi confidence. Busi na ili jasi confidence na busi hageria. Naman blama jing. Jing ban blama. Ili khlai naba jaya ma go de nadi khe bede khlai ma uli se masi jos jamia go ispa magai ba habo. Ode jara jing bo gan khe khlaikha, ode bo gan khe rajabba, Padma Bathari Hasnu jang Bipon Hojai. Music la uli ning Utpal Phukan ning khlaiba, gan khe la Padma Bathari, abi Padma Bathari ning rebba, uli khlai gan bo hit se, YouTube habo nai, ode doha audio hala bangdao khoboni views, uli khlai. Ode jara bo video baigoba ni yahona hamsi ang bo gobang hamba feedback maikha na ban thikhala jini Dimasa ni mane ili romantic song la je dini soi sibo nuba giriko, soi sibo snowfall ha khlaiba jing Hindi movie ba gibin gibin movies beren ha sin nuba. Te Dimasan movie hala Dimasan gan beren hala uli nuba giri. Bukhe nuba hama ang bu video khe release khlaiba ni yahona ani baijani sangbo call maiba, Dimasarao Singapore dongyaba busibang khe call khlaiba. Ode boni yahona bu video khe naida mojang jaoba thi, uli ning odehe America ha Asim sama isi dongba. Bubo uli ning YouTube ha nuba thi tada ihana ang khe bisi bu naba ha Instagram ha search khlaida maihi go bubo ang jang contact khlaida ang khe hamsi khlai uli ning naba khlai ha mane appreciate khlai ha, ang bo hamsi hamjaokha uli khlai ode boni yahona iden gibin hala maikha koba ning local habo ode ihana Tripura ni orani duani top singer ning bisi top singer category ha dongyarao. Busibo go busibo ang jang jing jang goron phaiba. Obaha jing bu video khe naida hamsin hamjaokha mojang jaokha naiba ha mane Dimasa video le jayakha. Heroine bo mojangba hero bo mojangba dress ekdom busin dress beren mojangkha olaba jadi feedback bo maikha. Obani hamsin ang bo khajalakha uli ning mane through video khlai uli video mane slamba ni yahona ba ning baijani sangbo lugu bo maidu mithilaibo mithilaidu. Maya bo maikha uli khlai ang siniya hero bo uli ning heroine bo uli ning bo gan ni sang ba ning bisi bo appreciate maikha. Uli khlai heroine la bo gan baigoba ni yahona la boni followers la Instagram ha bari langkha ba ning, uli ning heroine bo uli ning aspa thangkha bo boni mane bidi thinang kho, subung buthu khali Boraidi, Boraidi ba soasin bokhe uli jare. Olei jadi go boni yahon ang bo uli ning, ba ning nabo jakha, ar ode boni yahon ang bani khusi bo maikha jing Dimasa na. Khusi back to back subung buthu uli ning khlaimane phaiba uli khlaihi, uli do ibu boni jini journey go uli khlai, ode bakila behind the scene la nisi samra diwani vlog ha nunaikha bedehe jing shooting struggle jakha, thanglaiba khaja si khlaihi, uli aba do, uli thi ang yarani, ani vlog khe, kami lakha.